Yoga, Edeke aidar jo, ijai aiyatakit aimor akirot naka Edeke, ido erai epone lo ibusakinitor oni alosite, kwape idwe lu idaut aiyuun Yesu Kristo. Apotu asiomutu kotoma aitabo lo Igalatian, esula 5, ikokoron 19 toni nakaisarei ka idiope. Aswamisio nu akuan, nu mam isiyalamikitos Edeke. So, aiyatakin toma akiro ka ŋun, akirot bobo ace na mam ibusakinit jo aswam, kwape jo ituŋanan yen idau aiyuun Yesu Kristo, ŋes amina akwapin. Amina akwapin, ŋes jo amina akiro nu iswamasi kotoma akwap, nu mam imedaete Edeke. Arai bo nat iboro lu akwap kana, lu emamei ameda kotoma akonye nuka Edeke, lu mam epote aŋar jo toma ajakanut naka Edeke. Ikoto aanyut kotoma aitabo lo Yokana lo sodit, esula 2, ikokoron 15 toni 16. Esiomai kwana ata: Siriminas akwapin, karaida iboro lu ejaas toma akwapin. Arai emina ituŋanan akwapin, emamei amina naka Papa kotoma keŋ. Naarai ibore kere yen ejai toma akwapin, aiŋobel naka akuan, aiŋobel naka akonye, ka eituri loka aijar kana, mam elomunete kanejai Papa, dimarai elomunete kakwapin. So inacan, enyeisi amina iboro lu akwap kana, ka aiŋobel na etau, na iŋobeli iboro lu akwap. Kwape nat enape, biai bo inapia jo? Inapit jo bala ituŋanan yen iyuunit, arai bo inapit jo bala ituŋanan yen mam iyuunit? Do bo ikososine lu ejaas toma osimu kon? Erai lu itopolooritos Edeke, arai bo erai lu emaete Satana, lu akwapin kana, lu enyaritos Amusugun be secular music? Ijo irai ituŋanan yen imina alosenen toma odisco, do ibala bon be iyuunit. Epone bani ijaari jo na ceka ina cika, epone bani ilosia jo toma aiyuun kon? Oŋicakin ber ijo ilope bon. Biai bo amina na Edeke ejai toma aijar kon? Ebala kotoma aitabo lo Yakobo, esula 4 ikokoron 4 ebe: Yes aŋor nu dotea, mam ijenete ebe aipaperikin ka akwapin, ŋes asurup ka Edeke? Aso, ituŋanan kere yen ekoto araut ipapero yen ka akwapin, itulwor yen kasurup yen ka Edeke. Aso do inacan, arai ikoto oni araun ipapero luka Edeke, arai ikoto oni adumun aijar na ikaru kere, ibusakinit oni ajalakin amina iboro luka akwap kana. Aget oni aswam nu ibusakinit oni aswam, ŋun nu ekoto Edeke. Tetere do oni idumuni aijar na ikaru kere. Eyalama apupokin, asianut naka Edeke ojai nepe ka jo. Amen.